Aus ekj oppwoss, aus ekj een Schlingel wia, dan eenalei waut ekj enne School jlikjt to doonen, es ekj jlikjt to räakjnen. Ekj weet nich, aus ekj werkjlich sea goot wia, oba miene junge Jedanken aus een Schoolwäakj, wia ekj, en miene Uagen, ekj wia zimlich goot en waut ekj deed. Un no de Bengel wia ekj, un ekj kunn veschiedne Dinja kunn ekj räakjnen. Oba du weetst waut daut es, daut wan wie oppwossen, dan kome wie enne Oabeit aun, veleicht bruck wie räakjnen, veleicht uk nich, veleicht uk dolla, veleicht uk weinja. Un fa mie es daut enne latste Joaren jewast, daut ekj kaun nich soo sea derch räakjnen enne School. Soo, dan es doa emma dee Foadel waut du nich brucken deist, daut veliest du nich soo. Oba emma haud ekj dise latste Wäakj jeläsen en tweede Timotäus Kapitel 2, Varsch 2, wua Paulus to Timotäus schriewen deed, hee sajcht daut met daut Evangelium, dan sell wie daut aufhenjen, ea aundre daut aunvetruen, waut emstaund sent, noch aundre Menschen daut uk noch to lieren. Un dan funk ekj aun to jrebblen met miene Jedanken von räakjnen, woo wudd daut sennen, wan eena dit Prinzip, waut Paulus hia soo unjarechten deed, dän mol to ne Tofel nämen to räakjnen. Hee schlap mien Papia äwa däm, mien Bliestaft, dan funk ekj mol aun to räakjnen, un dan kjeem ekj met interessaunte Nummasch opp. Toom Biespel, wan ekj wudd nämen un dan eene Persoon unjarechten, daut dee wudd wausen em Gloowen un Jesus kjanen lieren, un soo aus Paulus sajcht, daut dän lieren, daut dee emstaund es, aundre Menschen uk to lieren, un dan haud ekj een Jinja, no een Joa. Oba wan ekj un dis Jinja dan daut tweede Joa beides daut wudden, dan wudd wie en daut tweede Joa, wudd wie ea dan ea vea sennen, wie ea twee, dan noch twee Jinja un wie ea vea. Un daut hieet sikj nich soo groff, oba wan wie daut selwje Dinkj wudden doonen, dee aule, dee wudden dän näakjsten daut doa lieren, no 5 Joa, dan kjeemen wie met de Numma opp, dan wudd wie 32 Jinja haben. Daut hieet sikj aul väl bäta, oba doch noch nich soo sea toom Puchen ooda irjent waut. Oba dan, wan wie daut selwje wudden doonen, dee aul dise 32, aule Joa fresch, aule Joa fresch, no 10 Joa, dan wudd wie 1024 Jinja haben. Dan fangt daut aun to vemieren. Dan, wan wie nich oppaussen, woa wie een bät stolt, un wie motten dan doaraun denkjen, waut doo wie hia? Wie doonen daut Evangelium vekjindjen aun soone Menschen, waut emstaund sent, daut wieda to droagen, no noch aundre Menschen. Wan dise 1024 wudden soo sennen, dan well wie daut uk wieda doonen. Un dan aule Joa fresch, un aule Joa fresch. No 15 Joa, dan hab wie 32.768 Jinja. Un daut es wundafoll. Oba dan horch mol dit. Wan dise 32.000, no 15 Joa, wan dee wudden sennen, wie haben noch emma 5 Joa online. Un no 20 Joa von wan ekj dan haud aunjefongen, no 20 Joa hab wie 1.048.576 Jinja. Daut es mässich to denkjen. Woo jeft et ons daut, daut de Frucht von eene Persoon aunfangt met tru sennen, kaun soone Numma von Jinja vestalen? Oba daut es waut de Räakjnunk deit. Wie nämen daut, waut ons aunvetrut es, daut Evangelium, wie lieren aundre Menschen daut, waut doa emstaund es, daut wieda to brinjen, no noch wäm, waut emstaund es, daut wieda to brinjen, no noch wäm. Un soo jeit et dan wieda. Soo stal die dit väa. Wan du vondoag woascht de Entscheidunk moaken, en daut näakjste Joa een Jinja to moaken, no een Joa wieda hast bloos noch een. Wan jie daut woaren wieda droagen un wieda, wieda un wieda droagen, no 20 Joa kunn daut äwa eene Million sennen. Daut wudd scheen sennen. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.